ၶႃႈ မႂ်ႇသုင်ပီႈၼွင်ႉသဵင်ႈၶႃႈၼေႃႈ။ မိူဝ်ႈၼႆႉၵေႃႈ မႃးတူၺ်းၶႃႈၼႃႈ ပီႈၼွင်ႉၶႃႈၼႃႈ၊ လူတ်ႉၾွတ်ႉၶႃႈ တေပဵၼ်ၼမ်ႉမၼ်းၾိူင်းထၢႆႉၶႃႈၼႃႈ ပီႈၼွင်ႉ၊ ၼမ်ႉမၼ်းၵလွင်း ဢၼ်ပီႈၼွင်ႉၶဝ်ႁွင်ႉၵၼ်ၶႃႈၼေႃႈ။ ဢေႃႈ ဢၼ်ၼႆႉၵေႃႈ ယႃႇပေဝႆႉႁိုင်ၶႃႈၼႃႈ ပီႈၼွင်ႉၶႃႈၼႃႈ၊ ပေႃးဝႃႈဝႆႉႁိုင် ပေႃးၼႆၸိုင် မၼ်းမေႃၸၢင်ႈၵွႆၶႃႈ ပီႈၼွင်ႉၶဝ်ၼေႃႈ။ ပေႃးဝႃႈမၼ်းလမ်ၼႆၵေႃႈ ပိၼ်ႇၵၼ်ၶႃႈၼႃႈ ပီႈၼွင်ႉၶႃႈၼႃႈ။ မႃးတူၺ်းၶႃႈ မၼ်းလမ်မိူၼ်ၼႆႉၶႃႈ။ ဢေႃႈၶႃႈ ဢၼ်ၼႆႉၵေႃႈ ပဵၼ်လူတ်ႉၾွတ်ႉၶႃႈ ပီႈၼွင်ႉၶႃႈၼႃႈ။ ၾွတ်ႉလုၼ်ႈၵဝ်ႇၶႃႈၼႃႈ။ မႃးတူၺ်းၶႃႈ ပီႈၼွင်ႉၶဝ် ဢၢႆႈၼမ်ႉမၼ်းၵလွင်းၼႆႉၶႃႈၼႃႈ ပီႈၼွင်ႉၶႃႈၼႃႈ၊ ယႃႇပေဝႆႉႁိုင်ၶႃႈၼႃႈ။ ဢၼ်ၼႆႉ တူၺ်းၶႃႈလူး ပီႈၼွင်ႉၶဝ် ဢလူၺ်း လမ်မိူၼ်ၼႆႉတႄႉ ၵမ်းၵလွင်းၶဝ်ၵွႆၶႃႈၼႃႈ ပီႈၼွင်ႉၶႃႈၼႃႈ။ မၼ်းမီးမၢၵ်ႇပေႃး မီးတၢင်းၼႂ်းၶႃႈၼႃႈ၊ မၼ်းမီးလၢႆလၢႆတူဝ်ၶႃႈၼႃႈ။ ပေႃးႁဝ်းဢမ်ႇပိၼ်ႇၵၼ် ပေႃးၼႆၸိုင် မၼ်းၵွႆၶႃႈၼႃႈ။ 40,000 ထိုင် 50,000 ၶႃႈၼေႃႈ 1 ၵီႇလူဝ်ႇၶႃႈၼႃႈ၊ 40,000 ထိုင် 50,000 ၶႃႈၼႃႈ ၵီႇလူဝ်ႇ ပိၼ်ႇပၼ်ၼိုင်ႈပွၵ်ႈ။ ဢမ်ႇၼၼ် ပေႃးဝႃႈပဵၼ်ၶၢဝ်းယၢမ်းမၼ်းၼႆၵေႃႈ 2 ပီ 3 ပီ ပိၼ်ႇပၼ်ၼိုင်ႈပွၵ်ႈၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ပေႃးႁဝ်းၸႂ်ႉၵၼ်ၼၵ်းၼၵ်းၵေႃႈ ပီၵေႃႈ ႁဝ်းၵေႃႈၸႅတ်ႈတူၺ်းၵၼ်ၼၼ်ႉၶႃႈၼႄႈ။ ဢေႃႈ ပေႃးႁဝ်းၵႆႉၸႅတ်ႈလူတ်ႉႁဝ်း ၵႆႉၸႅတ်ႈလူတ်ႉႁဝ်း ပေႃးဝႃႈၼႆၸိုင်ၵေႃႈ မၼ်းၵေႃႈတေယူႇၸွမ်းႁဝ်းႁိုင်ၼၼ်ႉၶႃႈ ပီႈၼွင်ႉၶႃႈ။ တူၺ်းၶႃႈ ပေႃးမိူၼ်ၼႆႉၼႆႉ ဢလူဝ်း သဵင်လင် မိူဝ်ႈၸဝ်ႉၶႃႈ ပီႈၼွင်ႉၶႃႈၼႃႈ၊ သဵင်လင် ပေႃးဝႃႈသဵင်လင်ဢဝ် ႁဝ်းတိုၵ်ႉၾိုၼ်ႁႂ်ႈၸႂ်ႉၵႂႃႇတိုၵ်းတိုၵ်း ပေႃးဝႃႈၼႆၸိုင်ၵေႃႈ မၼ်းၵေႃႈႁဵတ်းၸိူင်ႉပဵၼ်ၵလွင်းတႅၵ်ႇ ၵလွင်းႁၵ်းၼႆ မၼ်းတေပဵၼ်ၸိူင်ႉၼၼ်ၶႃႈ ပီႈၼွင်ႉၶႃႈၼႃႈ။ ဢေႃႈ ၼၼ်ႉပဵၼ်ၾူဝ်းဝိၼ်းၶႃႈ။ ဢၢႆႈၶွင်ၼမ်ႉမၼ်းသူဝ်ႈၼႆႉၵေႃႈ တူၺ်းၶႃႈၼႃႈ၊ ၼမ်ႉမၼ်းၵႄႇၵေႃႈ တူၺ်းၶႃႈၼႃႈ။ ထႃႈပဵၼ်ၾူဝ်းဝိၼ်းၼႆၵေႃႈ မၼ်းတေမီး သွင်ဢၼ် သၢမ်ဢၼ်ၼၼ်ႉၶႃႈၼေႃႈ ပီႈၼွင်ႉၶႃႈၼေႃႈ။ ဢေႃႈ ပေႃးဝႃႈဢမ်ႇၸႂ်ႈၾူဝ်းဝိၼ်းၼႆၵေႃႈ မီးၼမ်ႉမၼ်းၵလွင်းႁႄႈ မီးၼမ်ႉမၼ်းၵႄႇႁႄႈ ၵူၺ်းၼၼ်ႉၶႃႈၼႃႈ ပီႈၼွင်ႉၶႃႈၼႃႈ။ ၵူၺ်းၵႃႈ ဢၼ်ၼၼ်ႉပဵၼ်ၾူဝ်းဝိၼ်းၼႆၵေႃႈ မီးလၢႆလၢႆတီႈၼႃႈၶႃႈၼေႃႈ၊ မီးလၢႆတီႈၵေႃႈ ၸႅတ်ႈတူၺ်းလၢႆလၢႆတီႈၶႃႈၼႃႈ ပီႈၼွင်ႉၶႃႈၼႃႈ။ ၼမ်ႉမၼ်းၼႆႉၵေႃႈ မၼ်းၵေႃႈ တေဢမ်ႇမိူၼ်ၵၼ်ၼႃႈ တႄႇလႃႉဢၼ် တႄႇလႃႉလုၼ်ႈၵေႃႈၶႃႈၼႃႈ ပီႈၼွင်ႉၶႃႈၼႃႈ။ ဢေႃႈ ဢၼ်ၼႆႉၵေႃႈ ပဵၼ်ထႅင်ႈၵၼ်ၶႃႈ ပီႈၼွင်ႉၶႃႈၼႃႈ။ ဢၼ်ၼႆႉတႄႉ တၢင်ႇၼၵ်းၼႃႇၶႃႈ ပီႈၼွင်ႉၶႃႈ။ တႄႉ ၼႅပ်ႇမၼ်းလႄႈ ပေႃးႁၵ်းတႄႉ ပီႈၼွင်ႉၶႃႈၼႃႈ။ ဢၼ်ၼႆႉ ၶဝ်ၸႂ်ႉၼႅပ်ႇ 10 လေႃႉၼႃႈ ပီႈၼွင်ႉၶႃႈ။ ဢလူဝ်ႇ ယႂ်ႇၵေႃႈယႂ်ႇ ၵႂၢင်ႈၵေႃႈၵႂၢင်ႈ ပႆႇၸႂ်ႈၶႃႈ။ တႄႉၶႃႈ ၼႅပ်ႇဢၼ်ၼႆႉ ပဵၼ်ႁွတ်ႈၼႅပ်ႇႁူၶႃႈ ႁၵ်းၶႃႈၼႃႈ။ တၢင်ႇၼမ်ၼႃႇသေ ဢဝ်ၼႅပ်ႇပေႃးႁၵ်းတႄႉၶႃႈလူး။ ဢလူဝ်ႇ ပႆႇၸႂ်ႈၶႃႈ။ ၶဝ်တၢင်ႇၽၵ်းမီႇၶႃႈလူး။ တၢင်ႇၽၵ်းမီႇၵေႃႈ မၼ်းၼမ်ၼႃႇၶႃႈၼႃႈ ပီႈၼွင်ႉၼႃႈ။ ဢဝ်ၼႅပ်ႇပေႃးႁၵ်းၶႃႈၼႆႉ တႄႉၶႃႈလူး။ ပႆႇၸႂ်ႈၶႃႈ ၶႂ်ႈသႂ်ႇၼႅပ်ႇၼႆႉတႄႉ။ ဢၼ်ၼႆႉ ပဵၼ်ၽဝ်းလွႆးၶႃႈၼႃႈ ပဵၼ်ၽဝ်းလွႆး။ ပေႃးတၢင်းၼႆႉ ပေႃးဝႃႈၶဝ်ဢမ်ႇလႆႈ ပေႃးဝႃႈဢမ်ႇသႂ်ႇၽဝ်းလွႆး ပေႃးၼႆၸိုင် တႄႉၶဝ်ဢမ်ႇတၢင်ႇလႆႈၼမ်ၶႃႈၼေႃႈ။ ယဝ်ႉၵေႃႈ ပလိၵ်ႈမၼ်းၵေႃႈ ၵႆႉႁၢႆၶႃႈၼႃႈ။ ပေႃးဝႃႈပဵၼ်ၽဝ်းလွႆး ပေႃးၼႆၸိုင် ပလိၵ်ႈမၼ်းၵေႃႈ ယႂ်ႇၵႂၢင်ႈ ယဝ်ႉၵေႃႈ မၼ်းယဵပ်ႇၵေႃႈ မၼ်းၸပ်းလီ မၼ်းတေဢမ်ႇႁၢႆၶႃႈၼႃႈ ပီႈၼွင်ႉၼႃႈ။ မၼ်းၼႆႉၶႃႈ ဢလူဝ်ႇ ပေႃးႁၵ်းမၼ်းၼႆတႄႉ ဢၼ်တရၢႆးၶႃႈ ပီႈၼွင်ႉၼႃႈ။ ပေႃးဢမ်ႇမီးတူဝ်တၢင်းတႂ်ႈ ၵွတ်ႇဝႆႉတင်းသဵင်ႈတႄႉ ဢၢႆႈလွင်ႈဝိတ်ႉၵႂႃႇၵေႃႈ မဵဝ်းၶပ်ႉလႆႈၵေႃႈ မဵဝ်းၶႃႈၼႃႈ ပီႈၼွင်ႉၶႃႈၼႃႈ။ ဢူဝ်ႈ ဢၼ်ၼႆႉၵေႃႈ ပဵၼ်တၢင်းႁူႉတၢင်းႁၼ်ၵၼ်ၶႃႈၼႃႈ ပီႈၼွင်ႉၶႃႈၼေႃႈ။ မႃးၽၢၵ်ႇပၼ်ပီႈၼွင်ႉၶဝ်ၶႃႈၼႃႈ။ သင်ဝႃႈလူတ်ႉၽႂ် သင်ဝႃႈပီႈၼွင်ႉၶဝ်ၵေႃႉလႂ် ဢၼ်ဢမ်ႇပႆႇလႆႈၶျႅၵ်ႉ ဢၼ်ဢမ်ႇပႆႇလႆႈၸႅတ်ႈ ၼမ်ႉမၼ်းၵႄႇ ၼမ်ႉမၼ်းၵလွင်း ၼမ်ႉမၼ်းဢီႈသင်သေဢမ်ႇဝႃႈၶႃႈၼႃႈ ပီႈၼွင်ႉၶႃႈၼေႃႈ ၸႅတ်ႈတူၺ်းၵၼ်ၶႃႈ။ မၼ်းလွင်ႈယႂ်ႇၶႃႈၼႃႈ ပီႈၼွင်ႉၶႃႈၼႃႈ။ ယႃႇပေဝႆႉဝၢင်းၶႃႈၼႃႈ။ သင်ဝႃႈမၼ်းၵွႆ မၼ်းဢမ်ႇၶုမ်ႉၵၼ် မၼ်းဢမ်ႇၵိုင်ႇတၢင်ႇၵၼ်ၼၼ်ႉၶႃႈ ပီႈၼွင်ႉၶႃႈၼႃႈ။ ဢေႃႈ ၼႆႉၵေႃႈပဵၼ်လူတ်ႉ ၼႂ်းသႅၼ်ၼႂ်းလၢၼ်ႉၶႃႈၼႃႈ။ ဢမ်ႇၼမ်ဢမ်ႇၵႄႇၵေႃႈ မႅၼ်ႈမိုဝ်းဢဝ်လီလီၶႃႈ ပီႈၼွင်ႉၶႃႈ။ ဢေႃႈ ပၼ်ၾၢင်ႉပီႈၼွင်ႉၶႃႈၼႃႈ။ ယႃႇပေလိုမ်းၸႅတ်ႈၵၼ်ၶႃႈ ပီႈၼွင်ႉၶႃႈၼႃႈ။ ဢေႃႈ ပေႃးႁဝ်းႁၵ်ႉမၼ်းၵေႃႈ မၼ်းႁၵ်ႉႁဝ်းၶႃႈ။ ဢေႃႈၶႃႈ မႂ်ႇသုင်ပီႈၼွင်ႉသဵင်ႈၶႃႈ။ မိူဝ်ႈၼႆႉၵေႃႈ မႃးၽၢၵ်ႇပၼ်ပီႈၼွင်ႉ တၢင်းႁူႉတၢင်းႁၼ်ၶႃႈ။ မႂ်ႇသုင်ၶႃႈ။